Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, yalvbán nø Vkàngpè Yesu zuná mì mèpvng nár vshø̀m lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Dvzv́rrì mvdv̀m vshø̀m boq wa boq dvtánshì lvbán gø íe. Yalvbán rø vdu we Gvray mòngkà ciq rì nø mòngkà tiqciq Dvzv́r 5 tut 27 ciq kèní 32 ciq, 40 ciq kèní 41 ciq vdùng taq angmaqí dvzv́rrì svng shvlaq nà dá ngí shaqré lìpùng mèmv́r dv̀ngø shvritmò nø Yesu Kristu bø̀ng kèní shvngøt we mvwàlv́m rvt dvká mòe. Piter nvng coqcv́nrì vtánshì we taq vsvng kà tálv́m mvdv̀m Gvray svngò kà mv̀ng téwa tāshì vdùe wa vtánshì taqsórí shvkse wáshì dang tá lúnshìe. Mòngkà níciq Dvtan 5 tut 11 ciq kèní 14 ciq vdùng taq dvzv́r Yohaní yv́ng lú nò we shø̀ngran svng pǿnā nø shǿnā we taq muqlàng dvzv́r lukzuk shø̀nkà svng ngàí tá lú nòe. Shvt yà ngà we vyv̀ngcè nø jórnònggùn gø, vdá mvgàm we gø, zøtnøt rv́lnøt gø, nònggùng kùngà gø, vpǿ shvringlv́m gø, dvgùng gùngshv̀ng nvng shvring shvtà we gø lún vpǿe wae. Mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 1 ciq kèní 19 ciq vdùng taq Vkàngpè Yesu nø shì yv́ng kèní zun bǿì mèpvng vshø̀m boq wa boq coqcv́nrì yv́ng dvtánshìe. Angmaq nvng tiqdø v́maqe. Yesuí nø mok svng luqò nø coqcv́nrì svng zíòe. Ngà svng gø wedø tiqdvchá zíòe. Yalòng nø lv̀ngdø̀m v́maq boe pvlàcè gø̀nshaq mok svng vpǿ shvring taqsórí nònggùn lushì lúnlv́m shvdǿm we tvrà íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Yesu nø Tiberi tìnúng taq coqcv́nrì yv́ng dvtánshìe. Akvt dø dvtánshì we taq Vkàngpè Yesu shø̀ne. Piter nvng dvgá coqcv́n vní pè nø tìnúng yv́ngø ngà pòyaq gøpmò nìgø tiqgo gø gøp mvlú nò. Vsháng gá lú ngì dvgvp tìnúng shø̀n nvng yv́ng Vkàngpè nø ripme. Inìgø angmaqí Vkàngpè Yesu í we coqcv́nrì tiq gǿí gø màmvshá lò. Vkàngpè Yesuí nø namaq yv́ngø v́mlv́m tiqpv̀npv̀n v̄le ma wa røtnòe. Angmaqí màvl wa vtánshìe. Wekvt Yesuí shv̀mgún svng kùngshí gø̀m kèní vbv̀ngpā kaq dègupnøng, wekvt namaqí ngà èlún daqnønge wa angmaq svng dvká mòe. Wedø tiqdvchá angmaqí dvgup bǿà nìnø ngà mvme lún bǿà nø shv̀mgùn gø cv́r mvdá ngò høq ngà lún bǿà wae. Wervt Yesu shóngshì we dvzv́r pè nø Piter svng Vkàngpè laqí dá rì wa shø̀ne wae. Vrá nø Vkàngpè Yesuí dvzv́r Piter svng røtkà vshø̀mkà taqkèní røtnòe. Akvt angmaq vsháng v́mpà v́mdv́ngshì bǿì mèpvng Yesuí nø dvzv́r Piter svng røtkà vshø̀mkà taqkèní røtnòe. Angmaqí èshòng we taq nàí gø ngà svng téwa èshòng ngàe ma wa røtnòe. Vkàngpèá, ngà shóngshø̀ng lòng nø nàí téwa èsháòe wa vtánshìe. Vrá nø Vkàngpè Yesuò dvkv́mkà vshø̀mkà v̄le. Tiq taq ngàò vyv̀ngré rì kaq svng shèv́mā ngà wae. Vní taq ngàò vyv̀ngré rì kaq svng èroqā ngà wae. Vshø̀m taq ngàò vyv̀ngré rì kaq svng shèv́mā ngà wa dvkv́me. Yadvkv́mkà rì nø dvzv́r Piter svng øpkv́nglv́m vmíng vkv́ng jejú gømpaq pàlvn døngjá svng zíò lòng íe. Akvt dø vshø̀m boq dvzv́r Piter svng røtnò rvt Piter nøt dvshà nø Vkàngpèá, nà nø í dv́ngte shvngbe svng èsháòe. Ngà nà svng shóngshø̀ng lòng nø nàí téwa èsháòe wa vtánshì lòng svng yv́ng lúnshìe. Yesuí Piter svng dvtut shø̀n we taq ngàí nà svng kà dø̀ng v̄lvtnøng, nà gùchàngré èí dvgvp nø nà nø nàwa jutnv́m ènv́mshì nø kà yv́ng dí mèyǿ nìnø weyv́ng svng dí èlú nòe. Iwe nà cèrǿng ra dvgvp nø nà wvl nà gàng nø vsvngí nà svng jutnv́m ènàmvt nø nà dí mèmvyǿ yv́ng svng èshvt bø̀e a lòe. Angí yadø shø̀nò we nø, Piter nø kadø dø shì weí Gvray ngór dvgùng shvring lúnlv́m í we gv̀mlà svng shø̀ngran dvta nò kà íe. Vrá nø mìsa kàgvp núngpà shvrúng lùng svng vnv́n taqsórí shø̀ne. Dvbùshv̀ng mòngkà taq mìsa kàgvp núngpà shvrúnglv́m dvpvt mvngūshì lùng svng rorá shaqí shø̀nò lùng v̄le. Mìsa kàgvp taq nøngmaq nø pvlàcè v́mpà á mìe. Mok nvng brìmtì nø shànshér pvlàcè kùngaq vcv̀m kèní Vkàngpè Yesuò shv̀ng nvng shvwi jǿngkvp vpoá mì. Yalòng nø shànshér we Katolik shvngø̀mré mèò kv́mnøt angké lùng íá mì. Noqngø̀mì dvgvp mok nvng brìmtì svng kàgvp núngpà shvrúngrà jv̀m mvdv̀m vp tvleshìe. Nøngmaqí vp tvleì we gø̀mpaq mok nø rvgaq yv́ng kèní vtoshì lún we mvcí dvyø̀ vsvngí waì we mok íe. Brìmtì nø brìmrø taqkèní lúnshì we vsvngí waì we brìmtì íe. Yalòng shvrúng gø̀mpaqrì taqø̄ Vkàngpè Yesu Kristu nø ang dvgøqshìlv́m shvrà vpoá mì. Wervtnø vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, mìsa kàgvp núngpà núng we tvyø̄rì taq lúm lú ngì dvgvp tiq taq vpǿ shvring taqsórí lúmrà íe. Vní taq kv́mnøt taqkèní lúmrà íe. Lv̀ngdø̀m vshø̀m taq nøt mvcèn tiq góng shvngbe tvleshì nø lúmrà íe. Mvdv̀m kaq dvtanshìrì svng vpǿ shvring cv́n dvgø̀m taqsórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zim yøqe. Shvngbeí zuná mì we Vkàngpè Yesuò mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú nì. Shvngbe svng oqà.